Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide a 6 dei fu tu mun fu baka yali 2026, bika a yuu kengi nownow a so u de, 1 yuu a neti. A ini den 11 yuu e go miti 12 yuu a neti, na wi kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na Sabonye. A pe den kon sutu a wan latapu ya so. Nownow a so enke fa mi e taki anga u ya so, na a baala ya so á de a wi mindii ya so moo. A baala de, den sama be sabi en moo enke Dapaw. A be e tan leti na a boktu fu Sabonye. A be lobi tan paa doo mofu anga den taa baala fi en. Yo, sel. Nownow a so u go suku go moo faawe fu sabi san pasa, a gi wi kon u aliki wan taa baala di be de leti koosube a di o taigi wi go moo faawe san pasa. I sa taigi u go moo faawe san i si? Boi, mi á o koli, mi taampu ya, mi á fusutan den man fesi. Tu man kon, den man wei cagoule, wan rediman de a ini, a man wei wan peti saka kon a ini en fesi, na a man ape ne en sutu a man. Dati mi ne luku a man dun, da a man daai. Ne a man maiki kon a mi, ne a man sutu kon a mi, a man de na taa man anga a Uzi, ne a man be bigin sutu kon a mi. Sutu kon a mi, ne mi go a ini mi wagi, ne mi teke a meid di mi anga en be kon. Ne mi puu en, ne mi bigin seifi en. Na a meid mi be e suku fu seifi. Mi á man daai go na a taa man fu mi moo. Sabi fa to. Ma mi á o koli, mi á fusutan ná wan man fesi, na so mi á man taigi i neks san pasa go a ini a toli ya. I sabi kande san pasa fu di a be pasa, ne fu na a fufuu den kon fufuu den fesi. Bia den man kon, den man, a gei enke den man na a keti fu a man den be kon, den man sutu a man, mi si enke den man go na a man neki. Ma fa a man daai a goni kon a mi, mi no man, mi ná abi ten moo. Mi a direct mi lon gwe. Mi e suku fu lon gwe seifi mi seefi. Enke a dyali ya seefi, na a dyali ya mi be e suku fu go, a dyali sooto. Mi daai, koloku meke wan wagi be de ya. Na a wagi mi e daai e lontu, den man e sutu e kon. Enke den sikowtu, enke den laiti den man kon piki ya. A soso mi den man e suku fu sutu. Soso mi den man e suku fu sutu. Ma now, kon taki di i kon ya so, ya be sabi fa a be de anga a keti fi en, a ne... Mi á si a keti, mi á sabi. Dati meke mi be wani go akisi den man taki fa a man be de anga a keti fi en, mi á sabi. Bika di mi kon na anda, baa, se mi go bai mi shot, mi bai wan Despé gi a meid, ne mi kon miti en na a wagi. A gwe u be o gwe, na ape mi parkeer, a gwe mi be o gwe, ma baka te di a sani kon pasa, ne i si mi á gwe moo, na so mi kon fika ya. Oke, ma a neti ya so yu anga en seefi be taki, bika mi denki taki yu anga en na wan sama di sabi bun yu anga en. Mi kon miti a man te mi bali den man baka dati, ma mi á be vérifier a man neki taki efu a abi wan keti, sabi fa to. Á be luku a man neki efu a abi wan keti. Efu a de anga a keti fi en. Ma baka dati, kon mi bali den man, ne mi waka aba, ne mi gwe a mi osu, ne mi daai kon go teke mi uman, ne mi daai kon, ne mi kon bai tu shot ya so. Na a fa yu e si sowan sani ya, a ini wi ini a leti tyai doo mofu, a den mu kon du, sowan sani mu pasa, fa yu e si sowan sani? Boi, a wan kengi mu kon ye, mi á o koli, wan a sitem sani de kon, a den man mu taki ala den sani de seeka, mi á o koli, wan kengi mu kon. Wi e kee pina tyali makandii anga ala den famii fu a baala di á de a wi mindii ya moo, alikiman anga lukuman fu Lutu Media.